हेलो। हाँ, हाँ, ये घर पर तो बता, बोल ले, चला जावत है, ये समझ लो फूफा। हाँ, बस पहुँचे ही वाला है बस। यार, तू तो लेगा, ये कर ले जाता यार, उठाए क न होबे। अरे भैया, रोज ये चलाओ दे, आज हम ही चलाउब यार, आज सुतवावा दे क्यों रे? यार। अरे यार, तू साइकिल सुतवावे लगा का यार? सब जगह तो सारे चलावता, तू एका उतार दे यार, तोरी पगले आदमी के। अरे का, एक दो मिनट का आ गया यार। अरे यार, तुमसे बात ही कर बेकार, ये जा, सिनाई का नीचे लग के जा, भाग। क्या भैया? तोसे बात कर बेकार, जाता यार हम, भाई। मेरी एक बात है भाई, लाओ ना, क्यों चले? लोखर पागल पुरवा। अच्छा, चलो ठीक है, पहुँचे वाला है। ठीक इंतजाम। ए भाई, ओ, रुको यार, कहाँ जाता तू? अबे साला, छड़ से मारा साला, हाथ टूटा, किडनी बेचे जा रहा है। किडनी बेचे जाता है? तो का जिए ना देत क्या, न मरे देता, ऐसे बढ़िया तू जहर खाई मर जाता यार। हाँ? जहर खाई मर जाता। लेकिन तू किडनी ना बेचबे तब। खबर ते पगला है यार, कहाँ पे यार? पागल है सारे। पागल हैं सब सारे, जड़ यहाँ सब, कौनो किडनी बेचे हैं, कौनो साइकिल है सारे, कान में लग गया, कौनो घोड़ी गाड़ा उठाए सारे, तू बताएं। पागल हैं सब सारे। सारे पागल हैं, चलते हैं मऊ यार, अपने बुआ फुआ की पागल हैं सारे, हट, हट, भाग, भाग। यार, सारे यार, सब चले यार, यहाँ सर जैसे मिलता है, कौनो किडनी बेचे हैं, कौनो हाथ तोड़े हैं। बता बाबा, हम कैसे पहुँचबे इतना दूर? रुका रहा, एक फोनवा लगाई तब। हाँ, हेलो, हाँ, कौन कौन है? पगला पुरवा। अच्छा, चला ठीक है, आवत है। हाँ यार, तनी कपड़ा वपड़ा पहिर ले, नहीं तो डटिया यार। के शानदार जश्न पर मैं और मेरे साथी आपके सामने एक कव्वाली पेश करने वाले हैं, मगर इससे पहले मुझे इतनी गुजारिश करनी है कि आज ये कव्वाली महज कव्वाली नहीं, ये मोहब्बत का बहुत बड़ा इम्तिहान बना। ऐसे फैसले का हक होता है कि वो कौन सा रास्ता इख्तियार करे, मगर मेरे लिए तो वो दो राह भी नहीं, मेरे लिए दारू बजारू हो चढ़ जाला हो। चलो। ये घर आएगा। अरे बुआ नमस्ते, नमस्ते। काहे मारता है? आशीर्वाद देते भैया, आशीर्वाद देते। अरे बुआ नमस्ते। तू आशीर्वाद देता है? अरे यार। भैया माफ क्यों हो गया? खैली अरे यार। तब का बा? गिरा गला पे उसे झूठ नहीं के। अच्छा, गद्दी का जुगाड़ किया। पहले पनिया नहीं पिया भैया का? पनी ओनी लई के आवत, रुका रहा तो। हाँ, रुका, रुका रहा, लेके आवत, रुका रहा। लेके आवा जल्दी। आओ बुआ, का होत है? आओ, सब ठीक है बा, अपन बताओ बच्चा, का बा? ठीक है हमारा सब। कैसन कटत बा? कटत बहुत सही है, लेकिन अब धान नहीं कटत है। ला, पिया, पिया, पिया। पिया, पिया, देख के, पिया, देख के खाई। हरा वाले डिब्बा देना बाटे। अच्छा। पी ला, कबो देखे ना होबे। लेकिन एमा पनियो बाटे। ई जौन पानी है कि मुँहे में जाई, बाकी जनाई ना। ऐसे हम लोग के पानी होता। डिब्बा में भरल रही, बाकी देखाई ना। ई का लपक लोढ़ा है? ई बर्फी है यार, देसी बर्फी है, बर्फी। इतना हम न खाइ पाउब। अरे खा, खा, खाइ लेबा, उ जनाई ना पेट में। ई का बा? शकरकंद, शकरकंद वाला पेड़ा। पेड़ा भैया। पहले तो आप पानी पी दे के जनात गया है। मीठ होई, मीठ। चलो भाई। मीठ करा, लेकिन हमरा भूख लगी, पहले खाना खा। चलो भैया, थोड़ा सा खाना खा जाए। हाँ, चला, चला, खाना लिया। चला। चला, जा तू निकाल के लेके आवा, खाई। चला, ला, ला, बैठे, बैठे, बैठे। हाँ, बैठा, तब बैठे। पिया, पिया, हम बैठे रही। कसे यार, ये दवा ले, दवा ले यार। राज महारानी कुर्सी अटे, जेपा हम आजादी। खाना खा ले। ई का अटे? अरे भाई, ये कढ़ी अटे। बरा अटे। हाँ, ई बरा अटे। का यार, ई बरा अटे? ले भैया, तू खा। अरे तो अरे, क्यों रे? सच में खाबे सही। ना, हम खाए यार, हम कढ़ी वाला पेट भरा है यार हमार। जब भैंसी क गोबर है तो का खाबे भाई? यार, कढ़ी है, देसी कढ़ी, ऐसे पाए ना होबे जिंदगी में कढ़ी। ये दिन ना यार, हम खाबो। अच्छा, अच्छा, भैया, रहा दे। अरे माई। अरे फिर। कहाँ ले गया? खाना नहीं, भूख लग गया, जाते घरे खाओ। सब पगलइ है सारे, कौनो किडनी बेचे हैं, कौनो गोबर लिया खिया, ना कहाँ दे रहे हैं? गणकड़ी डॉक्टर। ला जा, नोन जो, नोन जो, ला, नोन जो, यार, नोन अब जो। कुछ ना लेब, जाते ही घरे। ये अपने पास रहन। हाँ, आप जाते ही घरे हैं। ठीक है, चलो। चले फिर। चल, चल। यहू लइके आओ तोर लोग के रहे। ठंडा लइके आओ बगल में। ओ सैया लइका नियन सूत जाला कोरा में। वाह! हागा देला बोरा में ना।